Мындый изӱлер не 35-40 градуска једип турган, эмди бу мындый, не деп айдып турган, оны орустап не, оросительный системага тӱҥей неме эдип койгон. Кӧрӧр, бу мындый соок сууны мынайда, кӧрдӧр бӧ, мында дезе мынай распылять эдип турган, мынайда трубалардаҥ не, кӧрдӧр бӧ, бу мындый ӧрӧ не. Вот. И чтобы влага телефондоҥ попадать этпезин, мынайда кӧргӱзип јадым, оноҥ бойым дезе бу суудаҥ кирип јадым, кӧрӧр. Вот бу мындый установка болор. Трубанаҥ дезе соок сууны мынай бышкыртып турза, мындый туман айлу не. Эффект тумана болуп турар. Вот ондый неме. Оноҥ бу мындый перекрёстокто мындый трубалар дезе тӧрт јаннаҥ эдип койгон не, кӧрӧр, бу мындый, бу бирӱ, бу мындый не. Туку ондо база бирӱ, мындый экӱ, тӧрт. Кӧрдӧр бӧ? Албаты-јон дезе изӱдеҥ шыралабазын деп не. Мынай сооткыш эдип турган, оноҥ улустар бойын, бажын суула соодып алып турган болор.